হে আমার মা বইন অকল, দিলর কান্দি হুনো, বাদশা হারুনুর রশিদর স্ত্রী জুবাইদা আছলা, বড় নেককার, বড় পরহেজগার, বড় খুদাভীরু, বড় আল্লাহওয়ালা, পারসা পাক দামন। দুনিয়াত থাকতে গুরুত্বপূর্ণ বালা কাম অকল করছইন আল্লাহর বান্দি। ইন্তেকালর পরে এক বুজুর্গে স্বপ্নে দেখলা, জিকাইলা, "ওগো আল্লাহর বান্দি, তুমারে বড় সুন্দর দেখায়, আল্লায় তুমার লগে কি জাত মামেলা করছইন?" আমার মা বইন অকল, দিলর কান্দি হুনো। অউ সময় আল্লাহর বান্দি উঠিয়া কয়, "আল্লায় আমারে দয়া করি বেহেশত দিলাইছইন।" যেইন দেখতরা এইন কইন, "তুমি তো দয়া করি, দয়ার বদলা বেহেশত পাইতায় না নি? তুমি যেতা খেদমত দুনিয়াত থাকতে আঞ্জাম দিছো, হাজি সাব অকলে মিঠা পানি পাইবার লাগি মক্কাত থাকি আরফা পর্যন্ত তুমি নহর খুদাইয়া দিছো, তুমি তো বেহেশত পাইতায়।" ভদ্র মহিলায় কইন, "জি অয়, ইতা হকলতাউ ঠিক আছে, কিন্তু আমার আল্লায় আমারে আদনা এক আমলর উপরে ভিত্তি করিয়া আমারে বেহেশত দিলাইছইন, দয়া করিয়া। আদনা এক আমলর উপরে দয়া করিয়া বেহেশত দিলাইছইন।" জিকাইলা, "কিতা?" বুলে, "তে আমরা বেটি মানুষ তো, আর বাড়িত থাকলে, ঘরো থাকলে অনেক সময় মাথার কাপড়, সারা মাথা গুরা থাকে না, কিছু করে দি দেয় গিয়া। আমারও তো অলা যাইতো গি, মাথার আধাখান উদলা অইযিতো ঘরর ভিতরে, কিন্তু মসজিদর মিনার থাকি যখন মুয়াজ্জিনের কণ্ঠে উচ্চারিত হয়, 'আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার', আজানর ধ্বনি, আমি অউ আজান হুনিয়াউ ঘুমটা টান দিলাইতাম। কাপড়ো টান দিয়া ঘুমটা দিলাইতাম। আমার আল্লাহর অখান পছন্দ লাগি গেছে, আর অখানর উপরে দয়া করি আমারে মাফ করি দিছে।" ইতা এবেলেও দেখইন জানি, যেতা পরিবারো পুরনা বেটিন আছইন, মা চাচি আছইন, ইতায় আজান হুনলেউ ঘুমটা টান দিন, ঠিক না বেঠিক? আর ডিজিটাল যেতা, ইতার তো মাথাত কাপড়উ নাই, টান দিতো কানো? হাছা কইয়ার না মিছা কইয়ার? বেহেশত থাকি বেহেশত খান তাহলে কান্দেদি ফালাইল পাইস করের। মাথা গুরা নাই, ইগে টান দিতো কান থাকি? আল্লাহু আকবার, কও আল্লাহু আকবার। আরো জোরে কও আল্লাহু আকবার। তে আমরা সব বেহেশতো যাইতাম, আল্লাহ তুমি আমরারে দয়া করি বেহেশত দিলাইও, কও আমিন।